Apa dipasangi apa tadi, Pek? Dipasangi bubu iwak, iwak karing. Kita coba sekali di sini ya. Kada tahu di sanja bubuhannya nih. Dapat gambung. Nanti nah, suasananya mencekam. Bilang kada ingat lagi di diri bubuhannya nih. Dapat ini, dapat ini, guys. Kali ini setengah plastik halus, guys. Ikannya. Ini, Pak. Bulik dulu. Wih, mana? Bulik, kena bulik. Santai lu sini lah. Kita belum pulang nih, mau santai nih. Lu kok kuat, lu ngopi-ngopi lu. Tunggu sanja lah. Iya. Terus anak kopi juga. Lu ngapa nih congol juga nih? Ambil dulu ke rumah. Tang mana? Nanti pahalatan tanah tuh, patok tuh. Lihat kada ada lagi dah. Apa nang tuh patoki samen lo, lah samen ulinnya. Kayaknya berganti pohon pisang. Lihat lah ini. Iya, wahini orang desa kayak itu bila handak maulah pahalatan tanah betanam pisang. Oh, jadi betul pisang lah. Tuh kan baanak tarus betandar-betandar. Jadi betandar lah. Ih, beluas tanah. Tanahku ya. Oh, kita ingatnya di pisang. Iya. Bila ada pohon pisang tuh tanahku ja tuh, patoknya aja. Padahal menanam sebuting. Serapunnya banak-banak, beluas lah. Iya, iya benar. Bisa sehektar loh. Iya, kan luas tanah tanamannya. Ayo. Iya. Tapi santai lo, nak. Santai. Tenang lo. Itu nah kayak itu jua situ nah. Mana? Situ nah, bah, tapi pahalatannya hilang. Kenapa hilang? Pahalatannya ada betajak semen. Ulin kah semen? Semen. Iyalah, kalau ulin, mun ulin bisa diulah kayu api. Kan itulah, ada. Oh, iya. Kalau kayu nang nanggar banyu kah? Ada kurang kayu. Ada kayu. Ada kayu bisa jadi. Semen pang kayak itu. Sini nah pahalatannya, situ luas benar. Adalah 10 hektar. Iyalah. Bujur lah tuh mun kai. Bujur banar. Gatahnya dua lima hektar. Iyalah. Kayu karamunting 2 kilo. Tanam kayu karamunting gak jua? Kalau pekabun karamunting. Sore. Bertanaman halalang lah. Nah, itu kawas gini. Kita luas banar kuliah kayak bani. Kesan anu. Halang tapi wara. Sama tapi sop. Nah, itu. Bertanam halalang. Itu guna aja pang. Orang rumbia lah. Ada jua situ nah tanah cucuku. Cucu orang apanya? Berarti tuh ada jumlah. Tuh ada. Wah, aduh. Nah. Dulu disunat di balum. Sudah, sudah. Kawin dulu. Ada aja masih kulup. Ada situ nah, kaiku nanam mangga. Tahun tuh ada kelihatan. Anu. Pokoknya di mana mangganya? Pukul di padang halalang. Sabatan tuh. Itu kan mau orang di ronda. Orang dirondap daun anunya mangganya tuh nah. Ada mangganya yang dirondap. Orang nanam mangga tuh buahnya nukar dulu. Harus nukar dulu pasar. Hah? Nukar pohonnya. Saya nanam nah, mancok aja. Pas buah. Orang bilang kada ada modal. Timbai tuh jual biginya lah tanahnya. Situ lah. Hah? Timbai biginya lah, jadi tumbuh pulang lah. Timbai. Ya timbai yang nano tuh orang ulat. Kayak durian. Kayak durian. Timbai durian ya timbai ulat ya. Ulatnya tuh ganalnya. Pas banar musim durian nih. Ini. Eh, siapa di gunung kaimu? Bah, ini banyak nih bisa. Datangi kan nih. Ingatlah masih patok halat tanahnya atau ambil anggit urang. Bah, kada Jepang. Kok bisanya? Makanya tuh sering anu apa? Perhalatannya tuh apa tanah durian tuh nang 500 hektar. Iya, 500 hektar. Itu durian aja lah beratan tanam. Oh. Kalau durian no. Lawan sungai. Kalau ya tanah Inhutani. Iya, Inhutani nih. Inhutani. Wah, lain. Oh, lain lah. Kada boleh digawi. Iya. Itu tuh tanah kaiku. Nanam durian. Iya, apalagi? Bungkuk ke belakang. Durian bungkuk ngarannya lah. Hah? Bila bungkuk kaytu pohonnya durian bungkuk ngarannya lah. Nah, ada jua tadi nanam pisang ya, bebanyak-bebanyak jar ke tanah urang. Tabangi urang pisang. Melalar gitu kah? Melalar kah lah. Tabangi urang pisang. Melayap, melayap kah pohon pisangnya? Melayap kayak kangkung. Kayak gumili lancar. Kayak gumili lancar. Kayak gumili lancar. Kalau tanah kodang di daerah seberang sana tuh anu rencananya tuh ya nah anak ulah anu apa bisa balapan tuh. Anu kah? Sirkuit. Jadi sirkuit. Kayak ini aja lah jual lah. Pisan Agustusan. Mulai kelotok. Kotak darat. Balapan. Balapan kan kotak dua. Itu apa juara wain itu? Lain anu, Pak. Balapan ya? Finishnya anu semen. Perahu balapan jar. Baru balapan. Tabuk lah tanahnya. Ulah jalan. Kalo Iya dah. ada hanyar aku ingat ada kaiku nah menanam pohon kayak kenapa karing kaimu? Menanam pohon karing, jadi ini Pohon karing ditanam. habis itu cucuku nih menabang, habis itu rabam. Berarti kan ajuran kai juga memadainya cucu. Ah, jadi kayak ini pang dah, oi, aku nih kayak kayak itu pang sudah. Sebab aku lontai. Masa kai bakyo anu aku. Wader aku. Tuha banar sudah. Ya, pakai saya mencurahkan gitu. Nah, batis belum berbulu, tuha dah. Berarti kan keturunan anu ya, orang halus. Iya pang nih. Buah anu jua, anu apa? Keturunan orang halus nih. Gatah dituri orang jar. Dibarii lah duitnya menggat enam nuri. Ada dicintan orang. Lawan pohon-pohonnya. Kan setiap pohonnya tuh ada CCTV. Iya. Ada dah modal deh. Iya dijual tanahnya. Tanahnya. Jual kebun getah. Iya, kebun getahnya tuh dijual. Di mana pulang nanamnya getahnya, kada bisi tanah. Lepas CCTV. Jual bukan CCTV-nya. CCTV-nya juga tak ada dah. Tukar tanah, Tanah bekarung. CCTV-nya pulang mana? Eh, jual di karung, bekarung. Jual di karung tanah urang lah diandaki. TV di rumah ada aja lo. Ada pang. Nah, anggap situ di ujung-ujung buntu ini kan. Ya itu Dibalah-balah TV-nya. udah beli anak bala lah. banyak. Jadi CCTV. Iya. Di ujung situ satu lah. Iya. Situ satu. Bagusnya gana yang ini yang anu pang yang tipis tuh nah. Yang tabung ini burus wat. Ada modal nang orang 100 tadi. in tuh nah. Uma, itu tuh lampu gram itu. Ah, kayak emas aja lagi gila dia. Ngarado, padet. Berapa menit dulu? Bebuahan gatah tia tadi jar diputiki naik ke atas, sekalinya itu patah. Dulu orang kolong aling. Iya kok. Masa biji getah dulu orang kali. Wah itu tuh. Aduh. Dulu orang kali lah bigi getah. Ini nyaman dimakan gula es campur jurang tadi dah. Cuman kan bahira getah. Kelas berapa orang sekolah dah? Kelas 3. Berapa tahun sekolah dah? Berapa tahun umurnya kah? Kelas 3 lah. Sekolahnya lah. Berapa tahun sekolah dah? 3 tahun. Kalau 6 tahun. Umur itu tuh kelas 6. Jadi sayangi guru. Kada naik. Karena naik itu disayangi guru. Iya, iya. Ranking berapa dah? Bisa. Ranking 1. Kamu sorangan muridnya. Dari berapa murid tuh? Dari berapa murid tuh? Ranking murid aja kah? Ranking 1 mulai belakang. Muridnya 40 lah. Ranking 40 ngarannya itu. Nah, ingat aku kayak itu tadi bisa sarang burung. Gimana bisa? Tadi dibuati gereja sarang burung. Tadi intalu gerejanya diambil kaiku dimasak. Burung gereja lo. Heeh, dimasak intalunya soalnya. Ih, ini rasa apa nih? Bah nih. Ini rasa anu nih burung pipit jar. Tapi burung gereja. Jujur. Anu kayaknya. Itu hak cipta nama tuh. Tahu jua aku pang tadi mangaradau. Oh iya, marah dia. Karena yang kisah mangaradau. Oh, misalnya aja marah aja sama radio. Ah, bulikan dah. Kena sanja ada hari nah, bebunyi dia langgar. Sorry ass DJ. Sorry ass DJ.